19 agosto 2010, Vicenza, Renato De Paoli, Isole Sparse, canta Canto diciannovesimo del Paradiso, Dante Alighieri, tradotto in lingua veneta. Se parava davanti a mi co le ale verte la bela imagine del to dolce goder. Fasea l'anime seriose, parea ognuna un rubineto indoe i rai del sol brusese cosita assè che nei me oci se rifletea lu. E quel che me convien tirarme indrio disteso, no l'ha mia dito gnente, né scrito inchiostro, né l'è stà par fantasia za mai capìo, che mi ho visto e anca lu l'ha sentìo parlar del rostro e sonar nele oze e mi e mio, quando l'ha capìo, l'ha cambià noantri e nostro. E l'ha scuminsià: "Par èrsar giusto e pio son mi qua esaltà a quela gloria che no lasava vénzar da la oia, e in tera lasava la me memoria, e no el pensava che scrivese, fata cosita che la gente lì cativa assè comanda ela, no ghe va drio storia." Cosita un sol caldo de tante brase se fa sentir, come de tanti amori vegnea fora solo na musica da quela imagine. Alora mi da vicin: "Oh, durè par sempre, fiori de l'eterna godar, star ben che pur uno parer me fè tuti i vostri odori, me desfo nasando el gran digiuno che da tanto tempo m'ha vegnù in fame, no catando lì par tera nesun magnar. Ben so mi che se nel ciel altro reame la divina giustizia fa so speio, che el vostro no me ciapa scondendomelo. Savìo vu come speto e mi me preparo scoltar, savìo vu qual che l'è, mi asicuro che el m'è digiuno cosita da tanto tempo." Quasi come un falco che vien fora dal capel, moe la testa e con le ale se bate le man, voia mostrandose e fasendose belo, ho visto mi chel segno che de piaser de la divina grazia l'era ciapà, con canti che se sa ci là su gode sul monte de Venere. Dopo l'ha scuminsià: quel che ha girà el sesto indoe finise el mondo, e drento a lu l'ha cernìo tanto quel che no se sa e quel che sa tuti, no el podea el so valor farlo cosita in presia in tuto l'universo, che el so parlar no restese a la fine masa assè. E quelo fa de sicuro che el primo sbrofon, che l'è stà el piassè groso de ogni creatura, ma par no spetar de saver l'è cascà garbo. E alora ven fora che ogni piassè picola natura l'è curto buso a quel ben che no ga fine, da lu con lu se misura. Donche, da indoe vedì vualtri, che convien èsarghe qualche raio par el cervel de che tute le robe i è impenìe, no pol da lu solo, par conto suo, èsar cioso, tanto che el so scuminzio cerne tanto de là da quel che el par. Però nela giustizia sempre eterna la vista che riceve el vostro mondo, come un ocio par el mar drento el va drento, che ben che da la prua se veda al fondo, intel pelago no el vede, tanto manco lori, ma sconde lu l'èsar fondo. Buriolo no è, se no vien dal sereno che no el se scurisa mai, anzi col scuro o ombra de la carne o so velen. Tanto asè te ghe paura in mar averto col scuro, che te scondea la giustizia viva, de quel fasei question con tanto pensarghe, che ti disei: Un omo nase e la riva l'è de l'Indo, e qua no è che e ragioni de Cristo, né che leza né che scriva, e tuti so voleri e ati boni i è, quando reson umane vede, senza pecato in vita o in ciacole. More no batezà e senza fede. Indoe la sta giustizia che le condana? Indoe la colpa sua se lu nol ghe crede? Alora, su, ti che te sè, che te vol sentarte in scano e far da maestro, par giudicar da distante 1000 miglia, vedendo curto come na spana? Sicuro, a quel che con mi ragiona, fin se la scritura sora vualtri no fuse, da dubitar saria a maraveia. O tereni animali, o servei grosi, la prima volontà che da ela è la sola bona, da ela stesa che è el masimo ben mai no la s'à moso. Cosita tanto l'è giusto quanto a ela se adata. Gnente sta fato ben se el se tira par sé, ma ela andando fora lu ghe ven fora. Qual elo sora el gnal se gira dopo che l'à sfamà la cicogna i fioi, e com'elo che el pasto ciapà la mira, cosita tal s'à fato, e s'à arlevià i fioi, la benedita imagine, che le ale moea urtè da tanti consigli. Girando cantava e disea: Qual è le me note a ti, che no te me capisi, cosita l'è el giudizio eterno a vualtri che morì. Dopo che s'à smorzà quei slusenti burioli de lo Spirito Santo ancora nel segno che se fa i romani al mondo reverendi, lu l'à scumizià da novo: A sto regno no è ndà su mai ci no à creduo in Cristo, né prima né dopo che lo inciodese al legno. Ma vedito, tanti sbraia: Cristo, Cristo, che i sarà in giudizio tanto de manco proprio a lu che tale che no i conose Cristo. E dai cristiani danarà l'etiope quando se dividarà a du colegi, ognuno in eterno sior e chel'altro che no fa mai gnente, pitoco. Che podaria dir li persi i vostri regni, come vedarà quel libro averto, nel qual se scrive tuti i so difeti? Lì se vedarà tra le opere de Alberto quela che alora moea la pena, parché el regno de Praga sia deserto. Lì se vedarà el lamento de sora Senna, se fa falsificar i schei, quel che copà con colpo nel col. Lì se vedarà la sbrofonaria che ga gnan sé, col fa lo scoto e l'inglese mato, cosita che no pol sofrir drento la so la meta. Se vedarà la lusuria e el vivar molo de quel de Spagna e de quel de Boemia, che mai valor no à conosuo né voluo. Se vedarà tal cioto de Gerusalemme segnà con na el so voler ben, quando al contrario segnarà na M. Se vedarà l'avarizia e la vigliacheria de chei che garda el fogo, indoe Anchise l'à finio la so longa istà.